«Буряад үнэн» сонин агаарай долгиндо. Амар сайн, хүндэтэ уншагшад! Мэндэ амарые хүргэнэбди, манай хүндэтэ уншагшад! Бүгэдэ буряадай үндэһэн хэблэл «Буряад үнэн» сониной ээлжээтэ дугаарта гараһан толилолгонууд тухай манай аудио хуудаһанда шагнагты. Ерэхэ 2017 он хадаа байгаали хамгаалгын болон байгаалиин онсо хамгаалагдадаг газар дэбисхэрнүүдэй жэл гэжэ соносхогдонхой. Тиимэһээ Ородой Холбооной Уласай газар дэбисхэрнүүдтэ хэдэн олон хэмжээ ябуулганууд эмхидхэгдэхээр хараалагдана. Манай Буряад Улас дотор 18 хэмжээ ябуулганууд үнгэрхэ юм. 2017 оной хугасаада байгаали хамгаалгын хэрэгтэ Буряад Уласта 85 миллион түхэриг мүнгэн гаргашалагдаха түсэбтэй. Энэ хадаа Байгал далай хамгаалха талаар тусхай зорилготой федеральна программаар хараалагдаһан хүдэлмэри болоно. Мүн Холбоолжоной уурхайн ажал ябуулгын хойшолонгуудые усадхалгын, мүн баһа шэлэй заводой газар дэбисхэрдэ орохи талмайе нефтиин хорото бодосуудһаа сэбэрлэлгын ажалнууд оруулагданхай. Энэ ажал 3 жэлэй туршада үргэлжэлнэ гэжэ Юрий Сафьянов хөөрэбэ. Мүн лэ ерэхэ 2017 ондо бог шоройн гурбан талмайнууд баригдаха түсэбтэй. Северобайкальск хотодо сэбэрлэлгын түхеэрэлгэ һэльбэн шэнэлэгдэхээр, Улаан-Үдын баруун бэеын сэбэрлэлгын түхеэрэлгэнүүд шэнээр баригдахаар хараалагдана. Байгаали хамгаалгын жэлдэ энэ хэрэгтэ ехэ мүнгэн зөөри гаргашалагдаха түсэбтэй. Буряад Уласай Толгойлогшо энэ талаар ажалаа үргэдхэхыемнай дурадхаа. Тиимэһээ энэ хэрэгтэ тон харюусалгатайгаар хандажа, ажалаа ябуулхабди. Хоротой бодос гаргадаг томо ажахынуудтай ойлгууламжын ажал ябуулжа, тэдэнэй мүнгэн зөөри гаргашалха тухай хэлсэгдэнэ гэжэ сайд онсолбо. Манай ахамад уран зохёолшодой нэгэн, Буряадай арадай уран зохёолшо, Россиин Федерациин соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ, Буряад болон Хальмаг республикануудай соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ, хүүгэдэй «Хараасгай» сэтгүүлэй ахамад редактор байһан Цыдэнжаб Арсаланай Жимбиев бүхы ажабайдалаараа, ажал ябуулгаараа «Буряад үнэн» сонинтой нягта холбоотой байһан юм. Олон зохёолнуудынь, романууд болон туужануудайнь бүлэгүүд сониной хуудаһанууд дээрэ толилогдожо, нара харадаг байгаа. Цыдэнжаб хүбүүхэн 1928 оной шорой шара луу жэлэй алтан намар, хүдөөгэй ажалшадай баян ургасаяа хуряажа байха үедэ Буряад-Монголой АССР-эй Улаан Хёлго-Хуасай аймагай Бадын сомоной Хүсөөтэ нютагта, мүнөө Шэтэ можын Хёлгын район, ажаһуудаг Боохойн Хуасай угай малшан Жимбын Сэбжэдэй бүлэдэ түрүүшын үринь боложо түрэһэн юм. Үльгэр онтохон соо хөөрэгдэдэг Бабжа-Барас баатарай сэрэгшэдтэеэ иишэ тиишээ мордоходоо тахидаг байһан Гурбан Байтагад гэжэ үргэл мүргэлтэй обоо уулаяа Хёлго мүрэнэй эрьедэ оршодог Хүсөөтэ нютагайхид хүндэлжэ, шүтэжэ байдаг заншалтай юм даа. 7 наһатайдаа тэрэ Хүсөөтын эхин шатын һургуулида һурахаяа ороһон. Шуран солбон, хүбэлгэн, һонюуша хүбүүхэн гурбадахи класста һуража байхадаа ханын газетэдэ түрүүшын шүлэг зохёоһон юм. Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агууехэ дайнай эхилхэдэ, долоон класс дүүргэһэн 13-тай Цыдэнжаб хамтын ажахын али бүхы ажалда хабаадалсан, тэрэ үеын бэрхэшээл түбэгүүдые гаталан дабажа, адуушанаар, тоо бүридхэгшөөр, прицепщигээр ажаллаһан юм. Тэрэ нютагтаа үлэһэн бүхы хүнүүдтэй, үбгэд хүгшэдтэй, эхэнэрнүүд болон үхибүүдтэй хамта оролдосотой, нэтэрүүгээр, эршэмтэйгээр хүдэлжэ, ажалай дадал шадабаритай, дүршэлтэй болохоһоо гадна Эсэгын дайнда совет арадай туйлаһан илалтада, дайнай һүүлээр арадай ажахы һэргээн хүгжөөлгэдэ арга хабаараа, шадал зэргээрээ хубитаяа оруулһан байха юм. Иигэжэл али бүхы юумэндэ түбһэндэ түргэн, хүбэлгэн бэрхэ хүбүүхэн ажал дээрээ атаржаһан, хүдэлмэри дээрээ хүдэржэһэн байгаа. Эрхын шэнээн бэетэй аад, эрэ хонгор дуутай эдир хүбүүн хурса һонор ухаагаараа, сахилгаан түргэн бодолоороо үетэн нүхэдһөө шалгардаг һэн. Тиигэжэ Цыдэнжаб Жимбиев эрдэм мэдэсэеэ дээшэлүүлхэ зорилго урдаа табиба. Петровск-Забайкальскын багшанарай техникумдэ һураад, Улаан-Үдын театральна-хүгжэмэй училищида ороһон байгаа. 1948 ондо училищияа амжалтатайгаар дүүргэжэ, унаган нүхэд Чингис Павлов болон Балдан Ябжановтай хамта Уралай консерваторида орохо һанаатай бэлэдхэлэй курсда һураа. Теэд энэ хүсэлынь бэелхэ хубигүй байшоо. Эрэ хүн зориһондоо гэжэ зоной дунда дэмы хэлсэдэггүй гээшэ. Үнэхөөрөөшье, энэнь тон зүб юм ааб даа. Энэл жэлдээ Буряад-Монголой Уран зохёолшодой холбооной зууршалгаар Цыдэнжаб Жимбиев Москвагай Максим Горькиин нэрэмжэтэ Литературна институдта һурахаяа орожо, республикынгаа олохон зохёолшодые хойноһоо дахуулан, тэдэнэртэ дардам харгы гаргажа үгөө һэн. 2016 он Ородой Холбооной Уласай киногой жэл гэжэ соносхогдоһон юм. Мүнөө үедэ гүрэнэймнай олон кинокомпанинууд элдэб жанрай фильмнүүдые гаргана. Һүүлэй үедэ буряад уран фильмнүүд баһа буулгагдадаг болонхой. Эгээл түрүүн поэт Есугей Сындуев «Урга» гэһэн киностуди байгуулаад, «Хара моритон» гэһэн кино 2000-аад онуудай эхиндэ табиха талаар ябуулга хэжэ байһан аад, тэрэнь бүтөөгүй. 2015 ондо тэрэ Алексей Гатаповай «Чингис хаанай дүтын нүхэр» гэһэн туужын удхаар адли нэрэтэй фильм буулгажа, олоной һонорто дурадхаа һэн. Тэмүүжэнэй Бүртэ нүхэртэеэ харилсаан, сугтаа агнуурида гаралга, моридоо хулуулгаад, тэдэнээ хулгайшадһаа һөөргэнь бусаажа абалга гэхэ мэтэ олон эпизодууд һубарилдан үнгэрнэ. Түүхэдэ ороһон эзэн хаанай залуу наһанай ябадал, тэрэнэй эрэлхэг абари зангай бүридэлгые харуулха оролдолго гаргагдаһан байна. Энэ кино тухай ехээр тунхаглагдадаг. Хуули ёһоной асуудалаар арсалдаан гаража, үргэн олон зондо тараагдаагүй һэн. Буряад драмын театрта тэрэ үедэ һая хүдэлхэеэ ерэһэн залуу артистнууд энэ кино буулгалгада эдэбхитэйгээр хабаадаа. Мүнөө болотор тэдэ ондоо кинонуудта хабаадажа, улам саашаа ургажа, бэлиг талаангаа мүлижэ байна. Совет үедэ ажаһууһан кинорежиссёрнууд Арьяа Дашиев, Барас Халзанов гэгшэд олон тоото гүнзэгы удхатай кинофильмнүүдые буулгажа, алдар суутай болоһон байна. Мүнөө сагта тэдэнэй хэрэг үргэлжэлүүлһэн, буряад кино дээшэнь үргэлсэһэн хүнүүдэй дунда Ородой Холбооной, хари гүрэнэй кино шүүмжэлэгшэдэй үндэр сэгнэлтэдэ хүртэһэн, харагшадта мэдээжэ болоһон Баяр Дышенов, Солбон Лыгденов гээшые тэмдэглэе. Һаяхан декабриин 7-до Facebook гэһэн сүлжээ холбооной хуудаһанда олоной анхаралда табигдаһан, арсалдаа шууяа гаргаһан «Буряад соёл бү доройтог лэ» гэһэн шүүмжэлхы удхатай статья соогоо Алдар Гунтыпов мүнөө үеын урдаа хараха уран кинорежиссёрнуудай нэгэн Баяр Дышеновые «Талын наадан» гэһэн фильм соо урагшагүй, ууһан мүртэй буряад эрэшүүлые харуулна гэжэ бэшэбэ. Угсаата арадаймнай урдаа хараха хүбүүд, эрэшүүлые доошоо уналга, доройтолго дан хэтэрмэ ехээр харуулха буруушаг. Хүн хододоо муу ябахагүй, ябан ябан алдуугаа заһажа, зүб харгыда орохо, хэшэгэл түрэхэ ёһотой. Буряад эрэ хүниие элдэб бэрхэшээлһээ айнгүй, урагшаа эрмэлзэхэ, ажабайдалаа заһаха гэжэ кино соо зураглагдаха ёһотой гэжэ Алдар Гунтыповай һанамжыень дэмжэнэб. Алдар мүнөө сагай буряад соёл болбосоролдо һанаагаа зобоһоноо сүлжээ холбоондо гаргажа, олон зоной һанамжа, хараа бодол мэдэхэ зорилготой хаш. Декабриин 15, 17-ной үдэрнүүдтэ Улаан-Үдэ хотодо үнгэрхэеэ байһан түрүүшын буряад кинофестиваль мүнөө үеын буряад киногой хүгжэлтэдэ нүлөө үзүүлхэнь дамжаггүй. Гурбан үдэрэй туршада элдэб талбайнуудта кинонууд харуулагдаха, уулзалганууд, суглаанууд үнгэргэгдэхэ. Эдэ бүгэдэ кино буулгалгада залуушуулай һонирхол татаха гэжэ найданабди. Буряад-монгол арадай элитэ хүбүүн, эрдэмэй, уран зохёолой, олониитын талаар габьяата ажал ябуулагша Ардан Лопсонович Ангархаевай түрэһөөр 70 наһанай ойдо. Оршолон ехэ Замбиин хэмһээ үлүү элшэ хүсэ агуу ехэ талада эльгээхэдэнь, диилдэшэгүй һүлдэтэй арад монголшууд мүндэлһэн гээд, зүүн зүгэй нүүдэл арадуудые шэнжэлэгшэ Лев Гумилёв бэшэһэн байдаг. Иимэ элшые оновшотойгоор халан абаһан, онсо эршэтэй зониие пассионари гэжэ нэрлэһэн юм. Тэнгэриин бурхадай хайрые өөрын бэлиг болгон даажа абаһан, энэ ехэ ашаа тэбэриие үргэлөөд, тэнсүүриень олоод ябаһан түүхэтэ уг залгамжалагшад манай үеын хүнүүд соошье бии юм. Хомор эдэ хүнүүдэй тоодо Ардан Лопсонович Ангархаев ороно гээ һаа, монгол үндэһэтэ сэхээтэн соо энэ баримтые буруушааха хүн олдохогүй. Илангаяа «Тэнгэри газарай тэнсүүри» гэһэн табан ботиһоо бүридэһэн, буряад уран зохёолдо урдань үзэгдөөгүй роман-мозаика бүтээһэнэй удаа Евразиин агуу ехэ түүхэшэн Лев Гумилёвой замаар дабшаһые арсамаар лэ. Мянган жэлнүүдэй түүхэ руу шэлжэн ороод, эртэ урдын болон мүнөөнэй үе сагые, уудам заяае холбон, уран зохёолой аргаар түүрээхэдэнь, хэмнэшэгүй, хэмжэшэгүй зураглал нэмжын дэлгэгдэһэн. Түүхын иимэ мэдэрэл шуһа мяхан соонь бии байгаал, багаһаа ухаан сэдьхэлыень хүтэлөө ха юм. Мүнхэ тэнгэриин хүсэн доро тэндэһээ буугаад, мүшэдэй туяанда мүлигдэн, загса шааһан шулуун залин шэди харуулжа, заларан эндэ һуугаа, замбиин залаа барилсаха заяатай хүбүүн. Буряадта ажаһуудаг олон тоото үндэһэ яһатаниие нэгэдүүлһэн «Найрамдалай дугы» гэжэ фестиваль 2008 онһоо Үндэһэтэнэй нэгэдэхи лицей һургуулида эмхидхэгдэжэ эхилһэн юм. Декабриин 8, 9-нэй үдэрнүүдтэ дүрбэдэхиеэ энэ хэмжээ ябуулга үнгэргэхэдөө, һургуулиингаа 70 жэлэй ойн баяртай дашарамдуулһан байна. Үндэһэтэнэй нэгэдэхи лицей һургуули Буряад орон дотороо нэрэтэй түрэтэй түрүү һургуули гээд мэдээжэ. Үргэн хэмжээндэ ойн баяраа тэмдэглэбэлынь, Буряад театр багадаха һэн. Түби дэлхэйгээр тарашаһан шабинарай хабаадалгагүйгөөр, мүнөө дээрэнгээ һурагшадай, багшанарай, ветерануудай, мүн фестивальда хабаадажа байһан һургуулиин түлөөлэгшэдэй дулаахан дүхэриг соо соморхоноор лицей һургуули 70 жэлэйнгээ ойн баяр тэмдэглэбэ. Һургуулиие мүнөө ударидажа байһан Булат Баирович Шойнжонов элидхэл хэхэдээ, һургуулиин түүхэ дурсаба. Агууехэ Илалтын һүүлээр 1946 оной октябриин 15-да 18-дахи буряад һургуули байгуулагдаһан юм. 1956 ондо хүдөөгэй малшадай үри хүүгэдые эрдэм номдо һургаха зорилготойгоор Буряад уласай нэгэдэхи интернат һургуули гэжэ нэрлэгдэһэн. 1980-аад онуудта һургуулиин дэргэдэ «Наран» ансамбль, урлагай һургуули болон бусад нэмэлтэ һуралсалай һалбаринууд эмхидхэгдээ. 1993 ондо һургуулиин захирал байһан Жалсан Батуевич Санжиевай эдэбхи оролдолгоор Үндэһэтэнэй нэгэдэхи лицей һургуули гэжэ шэнын нэрэ абажа, хүгжэлтын үшөө нэгэ шатада гараһан. 2006 ондо һургуулиин захирал Баяр Баторович Жалсановай үүсхэлээр бэлигтэй үхибүүдэй юрэнхы һуралсалай лицей һургуули болоһон юм. Мүнөө дээрээ тус һургуулида 600 гаран үхибүүд һурана. Тэдэнэй олонхинь «Найрамдалай дугыда» хабаадаа. Үшөө тиихэдэ 120 гаран һурагша Забайкалиин хизаарһаа, Эрхүү можоһоо, мүн Монголһоо, Хитадай Шэнэхээнһээ ерэжэ хабаадаа. Үргэн уужам Буряад ороноймнай алишье нютагта ажал хэрэгээрээ сууда гараһан урагшаа һанаатай, агууехэ дайнай һүүлээрхи жэлнүүдтэ хүдөө ажахы бодхоохын түлөө хамсыгаа шамажа оролдон, түрэл нютагаа һэргээһэн зоной аша габьяа мартагдаха ёһогүй лэ даа. Хэбэд номхон Хэжэнгын Могсохон нютагай, бүхы республика соогоо мэдээжэ, хүндэтэй, солотой хүнүүдэй нэгэн Борис Раднаевич Санжимитыпов болоно. Дайнай болон ажалай ветеран, бэрхэ мелиоратор, эдэбхитэй хүтэлбэрилэгшэ Борис Раднаевич дайшалхы орден, медальнуудһаа гадна амгалан ажалай габьяагай түлөө Ажалай Улаан Тугай, Октябриин революциин орденуудаар, олон медальнуудаар шагнагдаһан. Буряад Уласай габьяата мелиоратор, соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ гэһэн нэрэ зэргэнүүдтэ хүртэһэн байна. Борис Раднаевичай ажабайдалайнь болон ажалайнь намтар баян, ехэ һонирхолтой, тэрэ үеынгөө байдалтай, түүхэтэй нягта холбоотой. Энэмнай ажабайдалай халуун шулуу нилээд долёоһон, олон бэрхэшээлнүүдые дабажа гараһан хүн. Хатуу шэрүүн 30-аад гаран онуудта гэртэхининь шодхойтон нюдарган баяшуул гэгдэжэ, хамалганда орожо, сүлэлгэдэ ябуулагдаа. Тиигэжэ Батын Нимбуу жаахан үхибүүдээ түрэл гаралдаа орхижо, Галсан Шамсые Шара баабайтан гэжэ айл үргэжэ абаһан юм. Могсохон нютагай хүндэтэ аха заха, мэдээжэ сурбалжалагша Намжилов аха нүхэр тухайгаа дулаахан дурсамнуудые бэшэһэн байдаг. Тиихэдээ Борис Раднаевичай үхибүүн ябахаһаа шуран бэрхые, ямаршье ажалда дүршэлтэйень, шадаха, мэдэхэгүй юумэниинь үгы бэлэй гэжэ тэмдэглэнэ. Монгол туургатанай 13-дахи зуун жэлһээ шудалжа абажа ябаһан хуушан монгол бэшэг 20-дохи зуун жэлдэ Хальмагта, Буряадта, Монголдо орхигдоһон гэжэ мэдэнэбди. Харин Үбэр Монголдо нэгэшье таһалдангүй хэрэглэгдэһэн зандаа. Багша Иннокентий Сотниковой һанамжаар, хуушан монгол бэшэг гэжэ нэрлэнгүй, монгол бэшэг гэхэдэ зүб ха. Эхэ монгол бэшэгээ алдаагүй, совет үедэ хоригдоогүй, хэрэглэһэн зандаа байгаа һаа, мүнөө сагта Үбэр Монгол, Халха Монгол, Ара Монгол, Буряад, Тыва уласууд, Хальмаг улас нэгэ хэлэтэй, нэгэ бэшэгтэй, монгол туургатан бэе бэетэеэ хаанашье уулзабал ойлголсожо ядахагүй байгаабди. Буряад хэлэмнай мүнөөдэрэй байдалаар иимэ тулгардуу, шахардуу байдалда орохогүй байгаа. Хубилган шэнэдхэлгын 1980-яад онуудта Үндэһэнэй номой сангай зал соо буряад арадай сэхээтэн сугларжа, элдэб асуудалнуудаар һанаата болоһон бодолнуудаараа зүбшэлсэдэг, хөөрэлдэдэг, һанамжануудаараа хубаалдадаг байһан юм. Тэрэ үедэ эрдэмтэн Шираб Чимитдоржиевай хуушан монгол хэлэндээ орохо байгаабди, һургуулида хүүгэдтэ зааха байгаабди гэжэ хэлэхэдэнь, хэншье дэмжээгүй һэн, үшөө юу хэлэнэ гээшэб гэжэ олон зон гайхаа гээшэ һэн. Тэрэ үедэ ахамад эрдэмтэнэйнгээ үгэ дуулаһан, дэмжэһэн байгаа һаамнай, түүхэ бэшэг, ном ямараар хубилха байгааб, буряад арадаймнай һүр һүлдэ һэргэжэ, залуушуулаймнай һанал бодол, зүрхэ сэдьхэл ямархан ондоогоор сохилхо байгааб даа. Сампиловай нэрэмжэтэ уран һайханай музей соо «Тэнгэриин бэшэг» гэжэ үзэсхэлэн нээгдэхэдэ, уран бэшэлгэ харахаяа ямар олон зон һонирхожо ерээ гээшэб. Олон зоной дурадхалаар, хүсэлөөр 29-дэхи буряад гимназида монгол бэшэгэй хэшээлнүүд декабриин 1-һээ эхилээ. Ажалай үдэрнүүдтэ 19 сагта, амаралтын үдэрнүүдтэ 17 сагта хэшээлнүүд болохо. Дээдэ Онгостойн дасанай дэргэдэхи «Зандан Жуу» түбтэ декабриин 5-һаа монгол бэшэгэй хэшээлнүүд баһа заагдана. Түнхэн аймагай Хойморой дасанай лама Иннокентий Сотников багша хэшээл хэнэ. Эдэ болон бусад һонинуудые «Буряад үнэн» сониндомнай дэлгэрэнгыгээр уншагты. Агаарай долгиндо гарадаг «Буряад үнэн» сониной аудио хуудаһа Сэрэгма Сампилова толилуулан уншаба. Энээгээр манай дамжуулга дүүрэбэ. «Буряад үнэн» сонин уншажа, агаарай долгиндо шагнажа байхыетнай уряалнабди. Баяртай. Дахин уулзатараа баяртай, нүхэд.